Lievo vi we, last week South Indian movie puo meho, Hindi nu dub shükewa puo, mu movie nu scene puo tsiezhü topic-u ze kevazhü se keba ngulie. Miapuonuo puo mu puo nuoyo unie ze. U nuoyoe school nu puo homework shükemo la, puo kepethau-e siro pie puo vü. Süla puo puoe puo nei mo di leshüki nu la vo puo kepethau ze kese mu kerüchü. Puo puoe sie, a nuoyo nhicu ba lo, süla puo puo homework shüliekemoko la puo vü hie, derei a vüshücie, isi. Ae miapuonuo puo chü di a nuoyo homework rei meholiekemo la, a tha chü la we, idi pu. Sidi puo puoe puo kepethau siro pie di puo thuo puo vü. U nuoyoe hau ngu di puo puoe kidepuorei puo khrie shikecü ngu, sidi puoe sie, puo puo ki puo kejo cha mu puo die ze tuo idi pu mu puo homework chü si tuo idi puo die khashü. Puo puo hau sikelie di puo nei se di unie hug shükelie tei puo, sizü puo scene puo ngu. Mu tsiezhü uko kepuketuo thezho mu dieliekeviu kedipuo shi kese u kepu ta tha mu, movie scene hayo thie ve topic-u la kevazhü sekecü a le ba. Thezho-u mehoshü liro, Ketholeshü Keweu nu Mosa zho, krie suo di kerü se ba 613. So, süko donu 248 liro dos, chülie ikesi, chülie sikecü, mu 365 liro chüsuo ikecü, don'ts kecü, thezho krie suo di kerü se keba nu si keba ngulie. Mathi 5:17 nu ngukelie, Jisue thezho bie pezhüwatuo di vor mo, derei chütseishütuo di vor kecü puo pushü. Jisue pu lakeshü thezho kezhatho-u sü kekhrie isi. Mathi 22:37 nu ngulie, ngukelie, no n melou pete se, mu n kerheiro pete se, mu n nou pete se, Ukepenuopfü khrielie, siro n siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhielie isi. Thie Khristamia kechü ha, Khristamia kekra legalistic morei licentious category nu ba ngulie. Legalistic hau kedipuo ga liro, legalistic liro thezho-u pie kezhau chü di Ukepenuopfü medo pfhü keba. Uko voketa lesson 3-u nu performing kecü puo kepu. Mu sükemhie thezhoko mezi tseiliekevi kemhie, u tho u kevi keko nu mesa mezhü tseiliekevi mu miatholiekevi kele pfhü keba süko se legalistic isiya. Siro licentiousko liro thezho-u sa phrü mo zo kecü. Ukepenuopfü ngukemezhie se kekrükewa hyper grace kecü. Ukepenuopfü ngukemezhie zha thor süla a thuo a medo chüliekevi license bate ikecü kele. Mu hau kenienie rei licentious and legalistic. Kenienie rei kekrü mu thie Khristamia hakemhie ba se. Süla thie Khristamia chü bate si ba rei, keze vilie mo, keze u neilie mo, keze kekhrielie mo, Khrista nunu keze siezerie kechü tsa thor. Legalisticko la Galatians, Galatia 3:3 nu pukeshü, nieko melou hi zo me, ruopfü nunu sede di themia medo nu puo thela chütuo me isi. Paul-e Galatiako ki, nieko kiü di nieko kevi keko nu mesa mezhü morei miathoketuo chü ba ga idi uko kerhie keba ngulie. Mu licentiousko la liro vo Romiako 6:15 nu ngu lakelie, Paul-e se ngukemezhie khrükhro ba we liro kezho kemuko chü ba zotuo me, suotuo isi. Paul-e ngukemezhie hau se kekrüwasuo kecü se pu lashü. Siu liro thezho-u mu dieliekeviu kedipuo ga. Dieliekeviue u kelhou nu mhase nunu puo tho chüya. Kerietho liro dieliekevi nunu we kephoumamia puo kecü silieya. Cross chart nu pekhro-u mehoshü liro awareness, u kezho kemu, kephoumamia puo kecü awareness ho, u kezho kemuko awareness ho silieya. Sü geinu we u kejo kemuko phralieya, confession vorya. Kenieu liro, dieliekeviu nunu we mesa mezhülieya. U chü kemesashüya. Free us from the guilt. Hau geinu we repentance ngulieya. Mu seu liro, dieliekevi nunu u rhei chükediwaya, u melou chükediwaya. Thezho-u medziketuo mo nunu vortaya, u bu Ukepenuopfü mu mia khrielieya, transformation u kelhou nu vorya. Süla thezho-u liro, dieliekevi nu ba. Dieliekeviu la nu we thezho medziya. Thezho medzi kecü u zha mo we, derei Ukepenuopfü u khrie keshü, we rei u kenei nu Ukepenuopfü khrie mu mia khrie layakecü ngulie. Romako kerü die nu sikelie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei pelekelie bu miatholieketuo la, Khrista geinu thezho bu thela chüte isi. Puocaue Jisu Khrista rübei thezho krie shürü di kerü se medzi tsikelie zo, miapuorei chü mu ze tsilie mo, mu chü mu medzi tsorei lie kenjü zo. Jisue nko substitute puo kemhie, a mu no chü tsilie kemoko la chüshüwate. Süla thezho-u sü a mu noe chülie kevite, u melou nunu u nei di chü kecüwe. Thezho-u ze morosuo bi kecü la thezho-u chü mu ze morosuo isi mo. Derei u kenei nunu chü morosuo we kecü silie thezho-u liro. Kezhütho nu liro, uko thezho mu dieliekevi keputa liro, Ukepenuopfü thezho puo pie u tsüshü, u bu meda he sishü. Derei themia, kephoumamia süla themia khunie morei khunie meda tuo zotuo. Mu Jisue thezho medzi tsiwate, puoe va puorei meda mo. Jisue a sü, n sü, nko la dietho di puo kelhou puo lhoushüwate. Jisue thie puo Kemesa Ruopfü pie Khristamia kelhou nu khashü, Khristamia kelhou nu ba, mu Kemesa Ruopfü Khristamia melou chükediwaya, süla we thezho medzi morosuo kecü la medzi ba mo, derei u kenei nu thezho medzi baya. Therietho nu theze puo pukeshü kemhie, mia puonuo mu u nuoyo dze kemhie, u nuoyoe puo kekhrie sikelie mhie, puo kenei nunu die ze chüta, sükemhie, we rei thie Khristamia we liro, Kemesa Ruopfü u gei ba we liro, puoe u melou chükedi ba mu we u kelhou rüdi ba. U melou rüdilie ba ro u kelhou rei rüdilietuo. U kelhou, u melou rüdilie mo liro, u kelhou rei rüdilie kenjü. Derei mhapuo si tuo ba morokesuo sü, cross chart pekhro nu, themia kephoumamia süla u kejo kemu sü u gei ba si zotuo, derei Khrista geinu miatho si zhü zotuo we kecü, dieliekeviu süwe mu thezho-u süwe. Niepuu bu japie kerünyümia pete tsüshükelieu silieciemu u kepele kelhou nu rei memia zhü zoliecie. Thie siro ABTK, Angami Baptist Thenuko Krotho we Khristamia kikru zha dudo-u keseshü mu thie khriesarümia zha süla kecha nu, KVBKK la rei chashücie siro ABKK krütamia la rei chashücie.